Çka i keni bo Universitetit Prishtina? Faleminderit. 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 Vazhdojmë ma tutje. Vazhdojmë. Jan laurua me çmimin Doktor Honoris Causa presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotni Bill Clinton, kryeministri i Shqipërisë, zotni Sali Berisha. E kan vjedh, e kan plaçkit universitetin e Faleminderit shumë. Unë vesha sot rrobe të zeza. Kërkoj falje për incidentin e papritur, ju falenderoj për përkrahjen morale që na bëtë. Ne sidoqoftë duhet të vazhdojmë ceremoninë. Thirreni policinë, policia, s'ka problem. Po ti nuk ke drejt ma më shumë. Maje men mirë, maje men ftyrën teme. Idiot i poshtër. Hajna. Keni shkatru, me gjithë po vi kërkon. Po, ja, që qështu po rrin? Shef, vedhe që. Seni çon hiç. Jan tu arrestu aktivistat paqësor. Çdo vend ka drejt me protestu njeri në mënyrë paqësore, edhe ka drejt